Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mongowutato wawu mongodula'a, selamat datang di channel Inovasi Desa. Ja lipata like, share wawu subscribe. To utataluwa botiya ma pilotayangiya mayi video lo persiapan MTQ, Musabaqah Tilawatil Quran tingkat Kabupaten lo Hulontalo. Kegiatan musabaqah botiya dipusatkan to Desa Sidodadi, Kecamatan Boliyohuto, Kabupaten lo Hulontalo. أنا فني ومغني، أنا فني ومغني، أنا أغني زي البلبل بني زهوري والأصوات. أنا فني ومغني، أنا فني ومغني، أنا أغني زي البلبل بني زهوري والأصوات. غني يا بلبل وعنينا بحسن صوت وارينا. غني يا بلبل. Mongowutato wawu mongodula'a, mongotiyo wawu mongotiyombu, ta ilorahmatiliya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kegiatan MTQ, Musabaqah Tilawatil Quran, ma mulaiyaliyo, ma poporesmiliyo li Pak Bupati Kabupaten lo Hulontalo, Bapak Profesor Doktor Insinyur Nelson Pomalingo, M.Pd., to dulahu Salasa tanggal 21 Maret tahun 2018. To video botiya ma bibilohu mayi tenda-tenda ma hetihula wawu ma heaturuwa gaga, dekorasi lo tenda wawu panggung kehormatan ma stel-stel gaga, lebe-lebeliyo ma'o to lapangan botiya ma hesadiyawa tenda lo setiap desa, kadera ma heaturuwa gaga, khususnya lo tamu para undangan ta lonto kecamatan-kecamatan se-Kabupaten lo Hulontalo ma hepasangiya etiket ma tula-tuladu tanggulo kecamatan masing-masing. Kegiatan MTQ, Musabaqah Tilawatil Quran, dipusatkan to lapangan hijau Desa Sidodadi, Kecamatan Boliyohuto, Kabupaten lo Hulontalo. Ma poposambe mayi bahwa Kecamatan Boliyohuto terdiri dari 13 desa, owintaliyo Desa Parungi, oluwoliyo Desa Iloheluma, otoluliyo Dulohupa, opatoliyo Desa Motoduto, olimoliyo Desa Sidomulyo, owolomoliyo Desa Sidomulyo Selatan, opituliyo Desa Monggolito, owaluliyo Desa Sidodadi, otiyoliyo Desa Bandung Rejo, opululiyo Desa Diloniyohu, opulatuwawuliyo Desa Bongongoayu, opuladuluwoliyo Desa Tolite, wawu opulatotoluliyo desa terpencil paling ujung Desa Potanga. Ya, kita selaku warga Kecamatan Boliyohuto tentunya sangat bangga dengan adanya MTQ yang dilaksanakan oleh Kabupaten Gorontalo, dipusatkan di Kecamatan Boliyohuto, sehingga itu kita selaku tuan rumah sangat welcome dengan sebab serta dengan semua kontingen yang dari masing-masing kecamatan ada di wilayah kecamatan Kabupaten Gorontalo. غني زي البلبل بني زهوري والأصوات. غني يا بلبل وعنينا بحسن صوت وارينا. غني يا بلبل وعنينا. Terlihat nampak di sini diadakan kegiatan MTQ tingkat Kabupaten Gorontalo yang dilaksanakan di Boliyohuto, tepatnya di Boliyohuto CS. Nampak jelas adalah kerjasama dari semua stakeholder yang ada di Kecamatan Boliyohuto, khususnya kami panitia lokal siap dan melaksanakan, merupakan satu kegiatan yang dilaksanakan secara bersama dengan tujuan adanya kesuksesan dari kegiatan MTQ yang ada di Kecamatan Boliyohuto. Tentunya ini tidak terlepas dari kerjasamanya dari semua pihak, baik masyarakat yang ada di Boliyohuto CS dan semua instansi yang terkait dalam kegiatan untuk membackup kegiatan ini. Oke. Mungkin dari kami mungkin itu dulu. Ya. Saya selaku panitia lokal yang ada di Kecamatan Boliyohuto mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Bapak Julkarnain Ahmad, pendamping desa Kecamatan Boliyohuto. Halo, Pak Jul. Bapak Abdul Salam Rauf, S.Pt., termasuk panitia lokal. Termasuk ketua panitia lokal MTQ tingkat Kabupaten Gorontalo tahun 2018. صوتي وارينا، غني يا بلبل وغنينا، بحسن صوت دعاني